Ola! Buena nueit, me clamo Simón Peñaflor. Tiengo 19 anyadas. Soi naixida de Sampaloc, Maynila. Soi fendo estudios en a Universidad de Santo Tomás. Tiengo zero chirmans. Me fa goyo de tanyer musica, veyer Netflix, ascuitar musica, en estar con os míos amigos. Bueno, adiós.